Cemny céch chòjen, drzéw dzywnégò, bò dzëwégò a pierwòsznégò gatënkù, straszno wëzdrzôł pòd cemnokòprową bùdą nocnégò nieba. Sztopòrczałë z przëdrożnëch ùrzmów jak zgrablałé, wëkrąconé rojmą rãce. Jakbë tam leżelë jaczi stolemny lëdze, chtos nad nima ùsëpôł kòpc i tak akùrôtno jich cała przëkrił, ale nié całé, bò rãce stojałë sztiw. Dżibczé stółpë drzewa krzëwò sã chilëłë, òd pòłowë czãsto szado rozpalmioné òdnogama fùl cenczich jedżeł. Òbladowóny wòlón szedł midzë tima ùrzmama, za towarzëszi mającë legã, spiącégò so na jegò chrzebce, i sënącą kòl niegò maszinã na wąsewnicach. Rëszné kòło z przódkù stalanégò cylindra maszinë òbrôcało sã do pòłowë, a tej przez nie z tãpim klãgã przelatiwôł òbcążk. Ten pòrëchiwôł kòło do znôwnégò òbrotu. Sekwencjô òbrôcającëch sã zãbôtków i klãgù zwãczała za werbla wëbijającym takt marszowi wòlana. Òbrót to prawô pôra nóg, a klãg i krótkô pauza to lewô. Òd cylindra wëchôda takô bùdka z môłim daczkã i swiécą we westrzódkù. Rażąco biôłi płom skrził ze stójnym sëkã. To ni mógł na to zdrzec, bò to tak, jakbë chto szësowôł. Dlôte wòlón wòlôł jic wiedno te dwa kroczi dali, jak mógł widzec płomiéń bez rëchaniô rogatim łepã. Drãgò, żebë to zgasło, nawet przë taczim wietrze jak ti nocë. Ale czejbë, to na to prawie miôł na chrzebce swòjégò legã, ùłożonégò midzë banikã czaju a beczką òpału do swiécë. Òbaj nie wiedzelë, jak drëdżi sã zwie. Fabrika jich wësłała ze szpùkòwnicą, to znaczi tą masziną, na zakładowi òbsadłowi ban ju sztërë. Szlë czwiôrtą gòdzënã. W wikszim dzélu sztreką abò jaką stegną wzdłuż ni, tak jak terô. Szczescé, że ju bëło krótkò. Ju z dala na widnikù mërgôł jim czerwiony widk, chtëren terô jawił sã jakbë dzywnô blónka na kùńcu tunelu, jaczi twòrzëłë scanë chòjen. Pòmalinkù, tak jak pòstãpòwałë kraczaje sztërzech masywnych wòlańsczich pajów, a sënãłë chłodno wąsewnice szpùkòwnicë, blóna rosła w dużą chmùrã ò farwie słabégò ògnia. Czôj zybôł sã razã z linią chrzebtu wòlana i szlapôł ò półprzezdrzësté scanczi banika. Òpôł w beczce wiedno bãcził jak rozgòrzonô łasëca. Szpùkòwnica wëgriwała takt, a ji swiéca skrzëła. Dwie pôrë pajów na przemión przeczamiwałë cwiardą zemiã. Wiater co sztót mòcni zawiéwôł i łãgòwôł swòjim rëchã kòlcaté wietwie chòjen, przez co te trzeszczałë, knipałë cëzo i ùrzasno. Takô bëła mùzyka nocnëch wëchadów na pôłnié òd Mòdejska. Kamrôce! Zabùglowôł gòwôr z szeroczi mùnie nosarza. Lega òdeck dorazu, bò téż co to mógł bëc za spik w taczich warënkach. Wëproscył sã jegò srąb na chrzebce wòlana. Òn spòzdrzôł przed sebie i widzôł, co maszina z tëłu òbswiecywa. Stegna skrącała za sztót niewiôldżim zakòlim, a mijała jakąs jauchkùlã, co smierdzała fùchtno a cepło. Pòdłączë mie tã szpùkòwnicã, bò òna cygnie w nen gnój. Jop, òdrzekł lega. Dwignął sã na òbie nodżi ë pòdniósł wëproszczonyma remionama, wspiarszë sã na baniakù, żebë mòc òbtaksowac dalecznosc do kùlë. Miôł z minutã. Tak wrócył stopama na chrzept towarzësza, a tej przëklãknął i schilił sã kù slôdkòwi. Lewizną chwëcył sã mòcni kruzôlów sërzchlë na krzélu, a prawizną sygnął do sprzãtów zaczepionëch na hôczi do bòkù wòlańsczégò celëszcza. Òdhôknął larwë z cemnyma rutama. Pierszą sobie włożił na głowã, a drëgą wòlanowi do łepa przërzesził. Schilił sã zôs i sygnął pò łącznik do szpùkòwnicë. Dwa prãtë w blaszë z dwùma zwònowatima kùńcama. Wòlón zascygnął, a maszina jich dogòniła. Z cemnyma rutama na òczach Lega mógł ùbëtno prze ni robic. Òbrócył sã i chwëtającë za jeden kùńc łącznika drëdżim mierził w szpùkòwnicã. Tamten zwón zetkł sã z wëpùstką z tëłu cylindra. Trzimającë drëdżi zwón, Lega wspiął sã na banik z czajã, zlôzł i przebalansowôł pò chrzebce Wòlana naprzódk. Jak maszina bëła równo z nim, wcësnął zwón do gniôzda pò strzódkù stalanégò kòłnérza. Zabezpiecził, prãtë zabrzãczałë i w tim samim sztóce wąsewnice maszinë zascygłë téż. A do zjazdu do kùlë miałë tej mòże ze 2 métrë, ale jak Wòlón zaczął skrãcac ë jic stegną, rëszëła i szpùkòwnica, a ji wąsewnice pasowno sczerowałë sã w lewò. Sënãła równoległo z Wòlanã i wiedno w jegò tempie, głôdkò i prosto. Leno sztrum letkò marwił Jóńca w karkù. Terô z tima łącznikama to sã dô, òzwôł sã Wòlón, czej jiwernym zakòlim wrôcôł krodzyszczi. Jo, bò wez tã szpùkòwnicã na ti drze prowadz, òdrzekł mù zgłëszony kąsk przez blaszaną larwã Lega, jaczi nazôd ju zsuwôł sã z banika i òpiérôł ò beczkã za sobą. Jo, ale të sã nie kładzë, bò më zarô na placu, rzekł Wòlón, a trampnął przë tim mòcni prawą przédną nogą na przebùdkã. Jo wiém, òdrzekł towarzësz, jaczi pò prôwdze spac ùdbóny ni miôł. Pòdamił kąsk leżącë pòkraczno z rozchilonyma nogama. W kùńcu dôł sã zôs sëgnąc do sprzãtów z bòkù. Të mie nie gadôj, dodôł zarô. Szlë jesz kąsk damiącë. Czerwionô chmùra bëła blëżi a blëżi. Wòlón cos tu terô rëchôł łepã i zdrzôł przez rutë swi larwë na swiécã. Òd czôrnëch kamieni, bùdëjącëch cygnący sã na prawò òd stegnë nasyp pòd sztrekã, łisk swiécë òdbijôł na tëli, że czej ùrzmë z lewi starnë biegłë jesz blëżi, a stegna przez jaczis czas baro casno sã cësła midzë ùrzmą a nasypã, mógł òbezdrzec dzëwé drzewa. Të ale zdrzë pò tëch chòjnach. Cebie to nie bierze? Spitôł sã Ledżi, jaczi wzął z bòkù rurkã. Tã wepchł w banik z czajã, przódë òdkrącywszë tropa, a so jął pòmale pòcëgac karsniącégò pitkù ò drãdżi a dëmny szmace. A co mô brac? Rzekł z rurką pòdetkłą pòd gãbã. Strach. Strach? A wezże, czedëż to tã twòjã strzódã do Mòdejska zwiezlë? Rok nazôd doch. To jô wiém, że rok bãdze, a jidzony jes w tã stronã nie béł. A i to widzysz, sódmi rok sedzã, bò sã na swòjim warkù znóm i mie nie przeniesą. I tu móm bëté. Dali na pôłnié téż. Tu doch wszãdze do tëch chòjen jak wãgla. Drzewa jak drzewa, leno szadé. Lega wëplwôł ze se te zdania chùtkò, jak pò złoscë tak so głosno zasërbnął czaju, że chto jinszi bë zarô béł òparzony i bë mù ta fizla nosã i gãbą wëlecała. Ale nié, ten jak 7 lat w Mòdejskù sedzôł, to jemù to, je widzec, nick nie robiło. Stegna pòdchôdała pòd górã. Nié przitką, szpùkòwnica jachała fejn, ani sã nie kòliba, a i werbel hélowôł bez zmiłczi. Chòjnë sã kùńczëłë. Z prawi wcyg sztreka, z lewi pleszcza wãglowiszcza. Szlë tak mòże pół minutë, a tej bëła ùrwa i plata òbsadłowégò. Chmùra, co pò drodze zrobia sã bëlëdëczką, terô w kùńcu sã rozrzedzëła i ani czerwionoscë w lewce widzec nie bëło. Pò lewi stojała pierszô baraka, ban ju sztërë.